Оросой габьяата артист, элитэ зүжэгшэн Дарима Сангажаповагай 75 жэлэй ойн баяр Буряад драмын театрта тэмдэглэхэнь. Энэ ушарһаа «Эжыетнай эрьенгэ» гэһэн табан жэлэй туршада табигдажа байһан зүжэг ойн баяртань зорюулагдахань. Манай соёлой яаман мүнгэ хомолжо, баримтата кино болгоһон байна, документальный фильм болгоһон байна гээшэбди. Тиигээд мүнөө энэхэн декабрь һарын дүрбэндэ «Эжыетнай эрьенгэ» гэжэ зүжэгтэ гол роль наадаһан Дарима Базаржаповна энэхэн өөрынгөө юбилейн юм гээл даа. Энэхэн юбилейдэ энэхэн зүжэгөө зорюулна. Дарима Базаржаповна Сангажапова 1946 оной июлиин 10-да түрэһэн юм. Хориин дунда һургуули 1965 ондо дүүргэжэ гараад, тэрэл жэлдээ Ленинградай театрай, хүгжэмэй болон киногой дээдэ һургуулиин оюутан боложо, 1969 ондо дүүргээд ерэһэн юм. Буряад театртаа ерэжэ абтаад лэ, апрелиин 19-дэ, 69 ондо эндэ абтаад лэ, Сэрэн Айжинович Балбаров гэжэ директортай байгаабди, агуу ехэ директортай байгаабди. Фёдор Семёнович Сахиров гэжэ ахамад режиссёрнай байхадаа, бузархан бэрхэ режиссёрнууд, Цыден Цимпилович Цыренжапов, Буянто Григорьевич Аюшин. Тиихэдэ агуу ехэ актёрнууд байгаа: Владимир Халматов, Мария Степанова. Мария Степановатай хожомынь Чукотка ошожо байжа, кинодо яагаабди, буулгалсаабди даа. «След росомахи» гэжэ. Пётр Нагаслаевич, Мария Николаевна гэжэ байжа. Тиигээд лэ гастролёор ябаад лэ, иигээд лэ хэдэн жэл үнгэрбэ гээшэ ааб даа. Уран найруулагша Баярма Жалсановагай найруулан табиһан аргагүй дулаахан үльһэтэй, түгэлдэр удхатай зүжэгтэ оройдоол дүрбэн габшагай одото зүжэгшэд хабаадана. Орос гүрэнэй габьяата зүжэгшэд Дарима Сангажапова, Должин Тангатова, Буряад Уласай арадай зүжэгшэн Зориг Даринчинов ба Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Дарима Гылыкова. «Эжыетнай эрьенгэ» гэһэн зүжэгнай ехэ актёрска талаар одоол нүгөө сверхзадача даа, элдэбын тэрэ нүгөө идейн талаар ехэ тиимэшэг, хүндэшэг зүжэг. Юугээрээ хүндэб гэхэдэ гү, сула внимание байха ёһотой, сула партнёроо шагнажал, интервьюмнай тухай бодоо һаа, эдлэ муу юу, үгы юу мартачихаш. Үгэнүүдынь ехэ олон, тиимэ нэгэ зохид зүжэг лэ даа. Табадахи жэлээ наадажа байнабди энээнээ. Тиихэдэ энэ зүжэгтэмнай Должин Тангатова юбилейдэ абтаһан, Должинай юбилейдэ абтаһан зүжэг гээшэ, Птушкинагайна, «Пока она умирала» гэжэ ородоор. Тус зүжэг декабриин дүрбэндэ Буряад драмын театрай тайзан дээрэ гарахань. Зүжэгшэд үдэр бүри бэлдэжэ, харагшадаа дахин баярлуулха бэлэн боложол байна. Гэрэлма Жигдалмиева, Александр Чепсонов, Буряад ТВ.